Yesu, mbali nami. Hauko mbali nami. Mbali nami. Hauko mbali nami. Eh, hauko mbali nami. Jehova, hauko mbali na sisi. Mbali nami. Jehova, uko mbali nami. Mbali. Wa Jehova. Mbali nami, mbali. Mbali nami, mbali nami. Hey! Yesu uko mbali nami, mbali nami. Yesu uko mbali nami. Kwita unaitika. Oh yes. Design ya Yesu ataĩwe. Sikizani Mũtangi Yesu. Hallelujah. Tukiomba anatusikia. Yesu we. Kawani kau kaathelea vau ũko nĩsi kathela ũta kyaũ. Nĩkyo kĩla kĩthela au, by the way. Kathela nganga ata yu. Na nĩ nalika vevani. Na nĩ ndĩ ũyũ nalika maũndũni ndala. Kabisa. Nĩkyo kĩla kĩla thende wa mbio ũkiathela haraka ũkewe wo. Ndiuma vevani na ndilika mesilyanĩ asu. No, nĩkĩlĩka kũlya kũlyo. Yani wĩthĩ ai, wĩ ũmbanĩte ai ũmbani awaji no zino wambĩya naĩ wathela. In real life, nĩ kyaũ kĩla kĩlikaa haraka, kĩkathela haraka, ũkavewe wo. Ticha kũnywa na injili. Kĩnĩ wĩta mesilya maku nĩo matwaĩte ũi mũndũ. Aye. Na inga naĩ joko ve kĩngĩ. Payole wĩ mũyo, ũtoma ũtaveta vaimwe wĩmĩlio ũketĩka ngitĩ ĩketaka no mbũi. Niwe wele kũi straight to the point. Wĩkata leu nĩ. Akili ũtwaie vawe. Na maleu nĩ ma mĩthemba mingĩ. I like the way you're thinking. Yaani ndo waliko, ũyũ wali usini ndio kwa ndio vani. Na nĩ yes. Katika nĩ wathela. Kapa, paithelwa. Mũthikĩĩsya kwa tũmĩki ũkĩlasya waliko ũguo haraka haraka ũnona nesa ĩkaata ũithelwa. Ũisuva. Iwe nĩ maĩ no inywe nĩ. Matukũ atano. Nĩ kokothela matukũ nyanya. Yes. Lakini ũcio wa wetanda, twama wetanda mpaka itũ kambia matukũ thanthatũ. Thanthatũ na mũonza. Mũthikĩĩsya ũkawonw'e maũndũ asu onthe maseo kĩtina kĩmwe, ũndũ ũtonya ũkĩsũvĩa nesa kĩkauma kyaũ. Mbo ileve ima. Na kumboza. Na ũndũ ũnondo ũmwe ũtonya kama. Ũkaumya lita 20. Yani wonw'e ing'ombe ũndũ isũvĩawa. Yes. Mpaka wĩthĩe nĩndĩ ĩya yu nĩyakata. Kabisa, ona ala mekũya. Ila nona ila siembe sya ũsinganya. Kwĩtawa kũsinganya grafting. Ĩĩ, grafting. Graft kuku onthe. Graft ya water. Tũikosi onthe na ũtaalamu. Ehe, ehe. Ũĩ mwone sukuma ũndũ walĩte ũvanda, yani wĩthĩe sukuma ĩmũu. Ehe. Nĩ ya kũĩthya family nzima. Kabisa. Imagine ĩtũ yĩmũu ya one sukuma. Ĩtũ of sukuma. Ũketha no ĩthye family ya family nĩ yonthe. Makaputi ũtukũ ũmwe. Eh? Maũseo asu nĩ wĩthĩwa mĩthikĩĩsya methĩwa vaasyo Masakũ. Yu ithe tata ngasie. Ĩĩ. Bado tũkethĩa tũyona nyau. Ĩĩ. Ĩĩ, ũndũ kĩsata na kwĩthana na value tu. Ũndũ mũka itũmĩkĩĩsya mũthenya wa mbee, yu sua wa kana sua matukũ thanthatũ. Yes. Ikambĩĩa ngalĩko sya Matuu. Ehe. Twĩsĩle ngalĩko sya Ndalani. Andũ ma Matuu kwa mbee ũkethekea mwanana ũsu alothea. Yes. Matuu. Aya, Ndalani makethio nao. Ndalani nĩkwatene vaa Sofia, vu twamba tũkwĩta Kĩthimanĩ. Ĩĩ. Sofia kethe kai. Ngalĩko sya Kĩthimanĩ tũke. Kĩthimanĩ vu nũndũ wa iwa. Kĩvĩsĩ kasilũmane twalea kwĩthĩiwa niwe tũkaya. Ndio sisi hao. Niwe tũkatanũka. Kuma vu tũkethekela ngalĩko sya Kabaa. Yes. Kwa Angelina waku. Kabisa, asante sana. Angelina, sio kethea wĩ potoete. Ũkũlasya mũndũ. Ũkũlasya mũndũ nĩ wa mũthemba wĩva, sisi twĩthĩane live. Na nĩnĩthũĩtwe nĩ mũndũ kwĩkala mavinda onthe aimantha. Na mũthenya ũla twonana, ayĩvitha. Kana ikilya ta woto, kana ivindya. Kana ivindya. Haya, siendete. Ngalĩko sya Kabaa tũkelekela ngalĩko sya Makutano ma Mwala. Yes. Makutano ma Mwala nĩthi maseo mũnana akwatanga kĩng'e, ehe, tuna eri Yesu. Ela ing'e, mbele ikwele ing'e nesa syũka nesa yu. Mameni ela ing'e. Nũndũ wa ũkwatangwa. Is coming. Na nga make sure yani nĩna mwĩka nesa. Akangeka na mwata, ndetheesya kũla kwĩna tulisi. Akai. Aka ũkakwata chakali. Makakitosa nwanzito. Syakwa. Ndena syo. Asyo makwata. Mayo kana ichanu. No, makoka masanu ito sio nesa wende. Kwĩthĩwa mino mahag na ingĩ nao makwate onesa. Kana nĩ kyaũ kĩla kya mũndũ magĩtwa metha ki kwa tobo. Ngamamea vu nĩ. Ona Luciana ikuonia. We ona tu hii. Hii mukuona tu amezia TV ya Mbaitũ. Ngamamea vu nĩ mũ. Yes. Tuma ngalĩko sya Makutano ma Mwala. Yes. Tukati ngalĩko sya Masii. Tuko kwa Nguno. Masii. Nguno matumbo twaleo methia niwe tukae. Kabisa, Nguno mũthenya ũsu ngasama mkubukanye ta mũndũ. Kwatie ka handshake. Praise na, praise ni na bika bwincho. Santi sana. Tuma ngalĩko sya Masii tukominia ngalĩko sya Masii. Machakos. Kwa andũ maitũ ma area isio metha tatu iwete mamwe yumilini kana twamba ũkethanya nenyu. Tukamba ũsungwa nenyu kiasi, ũtane nenyu vamwe. Ana indi sio wa kele yuma tuko mũonza. Road show itu kana ndambo kaitu tukambia ngalĩko sya Nguluni. Andũ ma Tala akina Thomas Mutiso, kina wa Fidelis. Tala, kina Fidelis, kina Simon Maivia. Yes. Ila muna Kangundo. Ita wata. Mutinda. Mutinda. Mutinda wi ukayutala tona nĩ vau. Life, life. Andũ ma Keno, Mitaboni syonthe. Nĩko sya Mũtitũnĩ. Kuma Mũtitũnĩ yu tũke Machakos Town. Twamba ũtũwa ngovu kidogo tukethanya nenyu. And of course, we tonyelela yu showground na ikinya yĩ mwanya. Kabisa. Wathi tũkaũsũnga mũkuvi Alice Mutini. Yeah. Matinene ĩũlũ wa aini ala me nguma ĩla Ukambani. Ukamba. Aini, tũnene aini ala me nguma Ukamba. Mĩtani Ukamba, yes. Yes. Tinene ĩũlũ wa mwene mitoto etawa Bazu. Katombi mwenyewe. Tinene ĩũlũ wa John Mwosa Kusia Mauda. Mauda. Tinene ĩũlũ wa Kativoi. Ndawa. Mĩkũtho. Hazanda. Tinene ĩũlũ wa Sanita. Ex wa, ex wa. Wa. Na nũndũ wa kĩthũkũdĩ. Hii tukenda na Sanita. Nũndũ wa kũthũkũda. Nũndũ wa kĩthũkũdĩ. Kĩthũkũdĩ. Kĩthũkũdĩ, kĩthũkũdĩ. Tongoze kundi ya Wote. Tinene ĩũlũ wa Anita. Yama. Katukambia nĩ tyo kwĩw'a. Tyo wĩw'ĩte nesa. Tinene ĩũlũ wa kamũmbaitũ ta Luciana. Luciana. Tyo kwĩw'a woria na ndolo. Twĩnene ya kamũmbaitũ ta Faith wa Vina. Twĩnene ya kamũmbaitũ ta Faith wa Vina. Ala mũkuona vau na post mũtĩ ũsu witũ wa Ilovi na mwangũlya kama ako vata. Kĩndũ, kĩndũ nĩkyo kĩu. Kĩndũ kĩima nĩkyo kĩu na kĩkelwa vo. Na nĩkyo tũkokakyo. Ĩla tũnene ĩũlũ wa kamũmbaitũ kave mũndũ mũthongi. Mercy Mawia Kamũwetangi. O ningĩ, of course, nye ningĩ ndiwetie nĩ mũndũ wa mbee ningĩ kũnengane date. Ndio matala sya kana oh, ndio. Yes, yes. Ve ũngĩ twakũna nake visa etwa Josephine. Etwa Josephine. Ti kĩndũ kya, if I'm not wrong. Tukivuka hivi amwe wafanikiwa mukatoa we mutangazi wa Kisae. Kai. Na kani mathela. Yes. Kwa kupita ndakwazia ĩtesho isu tutayendanĩte. Tutayendanĩtye. Baba sasa aume. Tũlike aũmenĩ. Tukuti muona tuiko na visa tukwete kĩthũkũdĩ. Tũlike aũmenĩ. Tũlike aũmenĩ. Tũlike aũmenĩ. Aũme onthe mele. Yes. Kũnenga date kwa wakwa, mwĩkale mwĩ ready. Kabisa. Amene maitũ vate nene ĩũlũ wa Manbilo, yani Kanambilo. Kanambilo mwenyewe. Nene ĩũlũ wa Pele Muna. Pele Munati mwenyewe. Nene ĩũlũ wa Nzaũ ya wĩa. Jera mwenyewe. Ziozi aketha yumite wĩa ni mbaya sana. Kabisa. Kozi kizani wa mũndũũme wa mbee. Kwisha maneno. No wa kwĩtha imũnenga date isi syonthe. Na mũienye ndiye na maivungwa 20. Yes. Imagine na 20, Manbilo 20. Pele 20. Ma Nzaũ 20. 20. Ona Mboni ovoe. Na Mboni 20. 20. Yes, na mwene maũvo Alex. Mboni MD onake tũkamwova. MD mtoto bado tu. MD tũkakuova mtoto, nũndũ vai mchezo. Yes, MD Mister Masekele Kasana, nĩ mwana kana naku tũkakuova mtoto. Twenda kũkuova mtoto wĩse kwĩthĩa. Mtoto, tũkamwova mitoto. Mitoto. Yani with the night. Yani ũyĩ kau. Kamweti kau. Kalikuwa ingi. Ketheka sana MD. Ngaũvangĩthĩsya nesa and make sure kyathela ata. Aũme Alex Mutua wa maũvo. Yes. Tũma mũnini bado. Na no ende wenda na ũkũna isamuswe. Kũlika maũndũnĩ. Tũmũve atano. Haya, aũme nĩ mathela. Neta, aũme tuyana hivi. Mwana wau. Twĩana. We are enough. Aya. Yu aũme asu onthe, kĩmati nĩkwata kĩla mũndũ akambao mbao mbao. 20, 20, 20, naitũ aka nũndũ ĩthe nengĩ tũitindanĩa tũyovete 30, 30, 30. Ningĩ voti vove mũtyoki wa ngitĩnĩ. Mwĩ mũkwatĩle no vove ya Woria, no vove ya Jose Chalo Kajo Muzito. No vove. Mawete vyũ. No vove ya Fidelis. No vove ya Simon Maivia. Onthe asu. No vove ya Doctor Kathuo. No vove ya Ngunu wa Muguka. No vove ya Ngunu. No vove ya Joel Wambua. What? Asu onthe. Yes. Ĩla tũndũ kũnengela mwĩthukĩĩsya mbandĩka, tũnene ũla matukũ thanthatũ. Yes. Na matukũ mũonza. Ndeiti, ũngama, ũngama. Ĩĩ. Nĩ ya mĩthenya syana ata? Mĩthenya ĩlĩ. Mĩthenya tu. Kĩatĩanĩsyo. Na thithaa ka weekendini. Ehe, ĩĩ, nĩ wa kana, nĩ wa katano. Wa kana, nĩ wa katano. Siku mbili. Mĩthenya ĩlĩ, kwanza, yu ũsu ũnokenda nesa nĩ ũkwatanĩsya mbaka wa kyumwa. Nĩngĩ ndwambĩĩa anangĩke wa thanthatũ. Wa kana. Wa kana. Ehe. Friday wanangĩke. Ehe. Thanthatũ ĩle kyo ndwenda. Ĩĩ, na ĩndĩ wa kyumwa yu ũkumbũla, ũkaũsũvĩa Monday. Kabisa, yes. Tinene ĩũlũ wa ndambo kamwĩthukĩĩsya ya kĩsese kĩ kya Mbaitu FM ya mĩthenya ĩlĩ. Kabisa. Nĩ kwondũ wa show ya Masaku, mawonanyo ma ũĩmi. Yes. Vala ĩndĩ ũkenda ũyonwa maũndũ maseo makonete nĩmĩ ya kĩsasa vau Masaku. Tinene ĩũlũ wa showground jinsi kana Kisae nĩ waona kĩtina kya mboso. Yes. Yani ũketha kĩtina kĩmwe kya mboso nĩ ũvaketha 11. Yes. Kĩtina. Yani kĩtina 11, kĩtina 11.